น้ำนมทุกหยดทุกหยาดตี้ลูกดื่มกินนั้นกลั่นจากเลือดของแม่ว่า แล้วก็ป้อในฐานะตี้เป๋นผู้ตี้หื้อกำเนิด ก็เป๋นบุคคลตี้สำคัญในชีวิตเช่นกัน เพราะหากว่าบ่มีบิดามารดา เฮา ท่านทั้งหลาย ก็คงบ่สามารถตี้จะถือกำเนิดเกิดมาในโลกได้ การตอบแทนคุณนั้นแม้แต่ บ่มีอะหยังทดแทนได้ แต่ว่าเฮาในฐานะตี้เป๋นพระพุทธศาสนิกชนนี่ ก็ควรจะตั้งบำเพ็ญกุศลความดี ก็มีการประการต่างๆ ประพฤติตนเป๋นคนดี มี เป๋นคนดีของป้อแม่ เป๋นพลเมืองดีของสังคม บ่ทำหื้อท่านได้ลำบากใจ๋นะ หมั่นดูแลท่านหื้อได้รับความสะดวกสบายต๋ามอัตภาพ แล้วควรตี้จะทำ แล้วควรตี้ทำเสียตั้งแต่ยามเมื่อเปิ้นมีอินทรีย์ชีวิตนี่เนาะ นะ ต๋ามก๋ำลังความสามารถตี้เฮาจะทำได้ แม้แต่เป๋นเด็กก็สามารถตอบแทนบุญคุณท่านได้เนาะ โดยการตั้งใจ๋ศึกษา บำเพ็ญประพฤติดีงามต๋ามหน้าตี้ใน หื้อดีตี้สุดน่ะ เมื่อว่าเฮาเติบใหญ่มาก็เลี้ยงดูป้อแม่ เลี้ยงทั้งกาย เลี้ยงทั้งใจ๋ แล้วก็แม้แต่ท่านจะล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ก็พยายามเนาะ ตานกุ๊กข้าว ทำบุญอุทิศกัลปนาผลไปหื้อท่านเนาะ เพียงเต้าอี้ก็ ท่านก็ปอใจ๋จื้นใจ๋ ปลื้มใจ๋ในลูกๆ และลูกๆ ตังหลาย ก็จะได้รับความเป๋นลูกตี้ดี มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเนาะ ลูกเต้าเอ๋ย ลูกหลาน ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกในโลกนี้ และก็โลกหน้า ย่อมจะได้สรรเสริญเยินยอ จะเป๋นตี้สรรเสริญเยินยอของคนทั่วไป โดยอานิสงส์ตี้ท่านตังหลายได้ฟังธรรมก็ดี ก็จะได้ตอบแทนค่าน้ำนม ดังตี้ได้แสดงมาเนาะ ในกาละตี้สุดนี้ แห่งพระธรรมเตสนา ตนตั๋วแห่งตุ๊ลุงก็ขออำนวยอวยจุก อำนวยอวยปอน หื้อต้านสาธุชนพุทธบริษัทตังหลาย ผู้มีจิตใจ๋เป๋นบุญกุศล จงประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ทุกทิพาราตรีกาลนั้นจุ่งจักมีเนาะ ดังแสดงมาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 หลับไปแล้วหลวง หลับไปแล้วก้า โอ้ ว่าจะเอาค่าวฮ่ำมาเล่าในกลางธรรมนะ พอเวลามันจบชั่วโมงไว้ก่อนได้ ก่อนปิญญะ ก็เดี๋ยวเอามาว่าตอนชั่วโมงที่สองก็ได้นะ ค่าวฮ่ำกำเครือนี่นะ คติธรรมของป้อของแม่เล็กๆ น้อยๆ เอาปอนนี้ก่อนเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะพักก่อนเนาะ นั่งมึนลำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอวนะ โยกย้ายใคร่ตี้ให้ก้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวมาปะกั๋นในชั่วโมงที่สองก่อนเนาะ เจริญปอน ประธานสงฆ์เดินทางมา ขึ้นต้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ร่วมบุญยิ่งใหญ่ไว้ในพระพุทธศาสนา ถวายทานเจดีย์พุทธคยา เพื่อบวรพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของประเทศชาติสืบไป สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยพระเดชพระคุณ พระเทพมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณ พระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร ครอบครัวคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลาน ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ ถวายเจดีย์พุทธคยาจำลอง ณ พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 15 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา 19 นาที เป็นต้นไป กำหนดการดังนี้ วันที่ 15 มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบ สองนาฬิกา คณะ เอาแล้ว ศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ พักครึ่ง นั่งมึนลำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอว ยกย้ายไข้ตีเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มาอู้กันต่อใน ชั่วโมงที่สองเนาะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็ฟังรายการสารธรรมยามค่ำคืนเนาะ ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง มานั่งอู้นั่งจ๋า ขณะนี้เป็นเวลาอยู่ 21:17 เนาะ 9 โมง 17 นาทีแล้วเนาะ ก็ได้เล่าธรรมไป แล้วมาเปิดแผ่นสปอร์ต มันสะดุด เฮ้ย เพิ่นให้โทรมาจ้ะ ปิดแล้ว เออ มันสะดุด อันในแผ่นสปอร์ต ก็วันที่ 15 นะโยมเนอะ จังหวัดเชียงใหม่นะ ใผที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้เคียงก็ตามเนาะ มาร่วมบุญกันเนอะ เปิ้นจะมีการฉลอง พระธาตุเจดีย์พุทธคยาจำลองเนอะ วันค่ำเอานะ แต่พิธีการก็จะเริ่มตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่พุทธมณฑลนะ จังหวัดเชียงใหม่เนอะ คณะสงฆ์ก็จะมากันหนักกันหลาย โดยครอบครัวของคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้วเขาเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อตวย อ้าว จากนั้นก็อู้เรื่องคุณปอคุณแม่ไปเนาะ ศรัทธาเนาะ คุณปอ 21 คุณแม่มี 12 คุณนางปองกินอิ่มวันค่ำ เออ อันนี้ก็คุณปอคุณแม่เนอะ พ่อคอยดูแลเตวบุตรเตวดาของลูกเนาะ พระเจ้าคิน ปอแม่ต๋ายกิ๋นขวางโบะขวางบะนี่ ปอแม่ต๋ายละเนี่ย ปุโต อันใดก็ขายกิ๋น ขายกิ๋น ปิ้นบ่าหอยน้อยจ้า ไอ้จังมีนะ จังมีตัวอย่างกันนะลูกเนาะ ฉะนั้นก็ฮักษาไว้เนอะ พระเจ้าคินเฮา พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้นะ ทิศเบื้องหน้านั้นก็คือปอแม่ของเฮาเนี่ยนะ บุตรพึงบำรุงได้ สถานห้า ตี้ได้ติดไปเจ้าเนาะ บำรุงเปิ้นหื้อดี เวลาเปิ้นปอแม่ต๋าย เฮาก็ไปผ่อไปคอย เปิ้นว่าจะไปเข้าวัดยามเมื่อแก่ จะไปฮักปอฮักแม่ยามเมื่อเปิ้นต๋ายไปแล้ว มีธรรมบทหนึ่งเปิ้นว่า เฮ้ย ก็บทตี้สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยม เวลาว่าปอแม่เนี่ย เปิ้นเสกหยังให้เฮาหมดอะ เสกหยังโต เสกตี๋น เสกมือ เสกแขน เสกขา เสกต๋า เสกหูอี้นะ บางทีนี่เปิ้นเสกมือก็เอามือมาตุ๊บมาตี๋ปอแม่ เสกต๋า เอาต๋ามาหมกใส่ ปอแม่ เสกปาก เอาปากมาด่าปอด่าแม่ จังมีนะ ศรัทธาเนาะ เออ ด่าปอด่าแม่ ทำหื้อปอแม่น้ำต๋าตก ในบ่ดีกำแล้ว หม้อนรกนะ ศรัทธาเนาะ ในธรรมผูกได้ ปุ้นก็ดึงว่าโด เลี้ยงใหญ่มาแล้วเต้าฮุ้งเต้า กาม มาตอดตุมลาขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋วเมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อคอยดูเจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็นแม่กึ๊ดนั่งลุก อุ้มหอบเจ้านงไว กันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ๋ แม่จักห้ำไห้ ขวัญมาเน่อเจ้า แม่จักจามไอ กลัวนายลูกเต้าสะดุ้งตื่น เมื่อเวลาตื่นพัก ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซัก ตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้วมะม้อยจอมขวัญ มีใจ๋มอยดำปากเฮ้าสัวกะ ยามเมื่อปามาณ อี่แม่ก็ก้องหันหน้าหวัง ปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วก๋ายเป๋นเผตยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอั้นบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยงก๊ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณเมื่อยามแก่เฒ่าปู้นโด้ แม่ยามเป๋นคุณ ยามเมินเฒ่าชะแลแก่ชะลาปู้นเนาะ มาผ่อคอยดูแลปอแม่ปู้นเนาะ บางคนปอแม่ต๋ายนะ ไปเยียะก๋านตี้อื่นตี้ไกล ตกลุกตกเมนะ ปอแม่มีอันจะกิ๋น มีไฮ่นาปาตั้งมาแล้ว อี่แม่เขาอะ อี่ปอเขาบ่ได้จะแป๋งจะปันกับเจ้าตั๋วน่ะ เวลาต๋ายมันลำบากนะ บ่าโท่ง บ่าไอ้เก้าบ่าโท่งว่ะ โอ้ โท่งตี้โท่งหุนน่ะ อันนาปันไต่เขาอย่าเอาเลย ตี้คุ้มตี้โฮ หื้ออีหล่าเอ้ย อีหล่ามาเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ มีทั้ง 14 อย่างนะโยมเด้อ เดี๋ยวจะว่าเขาหน่อยเนาะ เกยว่าแล้วก็ 14 อย่างที่ไม่ควร ทำกับแม่ อันนี้เปิ้นว่าแม่ปู้นนะ ข้อที่หนึ่ง อย่าชวนแม่กินข้าวในเวลาที่ต้องเคาะโลง แม่ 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 แก๋งเห็ดถอบตี้แม่มักอะ มันมีความหมายบ่ล่ะ เคาะโลงเนี่ย เคาะกล่อมมากุกกุกกุกเนี่ย ท่านพ้องก็อัน มันมีประวัติเปิ้นนะลุงเนาะ ก่อนนี่เปิ้นว่ามีแต่นะ ที่ว่า ปออันตุ๊เจ้าขึ้นหอขึ้นเฮือนมาแล้ว ปานนั้นเนี่ย เอ้ย บอกให้ปอมาฟังธรรม ตุ๊เจ้ามาแล้วนะ นั้นก็ไปอะ โกกโกก ปอ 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 ตุ๊เจ้าเปิ้นมาแล้วนะ โยมนั้นก็ยอลิ้นขวางอย่างนี้ ปอ ตุ๊เจ้าเปิ้นมาแล้ว มาฟังน้ำฟังธรรมนะ เปิ้นไหว้พระรับศีลนะ ปอ ปอ ได้ยินก็ปอ กันปอมันหือนะ เรามันได้สางมัน มาฮ้องว่าต่อยกล่อมอ่ะ ตุ๊เจ้ามันมาแล้วนะ ปอ ถึงไหนอะ ข้อที่สองนะลุงนะ อย่าให้แม่รอจนถึงวันสิ้นใจ นี่ อัน ลูกเอ๋ย จะมาให้แม่มันได้ เอาเยอะกาเนี่ย มีเวลาด้วยนะ แล้วมันได้จะมาล่ะ มีเงินเดือนน่ะ มีตึงเงิน มีตึงเวลา มาหาไอ้แม่ มีแล้ว แม่ไปสวรรค์แล้ว สิ้นใจ นี่นะ อย่าให้แม่รอจนวันแม่สิ้นใจ นี่ แม่ถ่าไหนก็ได้ ไอ้นะ หันจิตหันใจแม่สักคำ ข้อที่สาม อย่าไปซื้อของหื้อในวันแม่ที่ไม่มีโอกาสใช้ แม่มีโอกาสใช้แล้วนี่ลูกเอ๋ย เอ๊ะ ยอแห้งจ้ะ โอ้ สมัยน่ะ แกมไอ้ดิ๊งๆ เนี่ย โอ้โห นี่คนเดียวอย่างพี่บาทเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ต่อไปลุง อย่าซื้ออะไรให้แม่ในวันที่แม่ไม่มีโอกาสใช้แล้ว นี่ แม่สิ้นเนี่ย อันนี้แม่ใครได้นะ มา อันลูกซื้อมาหื้อ ก็เปิ้นนุ่งบ่ได้อะ ติดเตียงไปแล้ว ยามมื้อเปิ้นเตียวได้ไปปิ้นยามซื้อ ใจคืนน่ะเนาะ ข้อที่สี่เนอะ อย่าบอกรักแม่ในวันที่แม่ไม่ได้ยินแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ยินน่ะ บ่โห แม่มือก็เข้าห่มหมดแล้วอะ เหอไข้ข้าวออกแล้วอะ หนังหน้าผากมันไหลแล้ว บ่จะไปแล้ว แม่ แม่ ข้อยฮักแม่เด้อ เปิ้นบ่ได้ยินแล้วลูกเอ๋ย บอกฮักตอนที่เปิ้นมีสติสัมปชัญญะเนี่ยเนอะ นะ ที่เปิ้นฮู้ ข้อที่ห้า อย่าจับมือแม่ในวันที่แม่ไม่รู้สึกแล้ว เนี่ย โอ้ มือแม่ยังกัดจีด ก็ โห แม่มือเข้าห่มนะกะ ข้อที่หกเนอะ ข้อที่หก อย่าใส่ใจแม่ในวันที่แม่อาจไม่รับรู้แล้ว นี่ เจ็ด อย่าอู้ว่า อย่าพูดว่าคิดถึงแม่ อย่าพูดว่าคิดถึงแม่ในวันที่แม่ไม่หวนกลับมาแล้ว นี่ เปิ้นไปสวรรค์แล้วลูกเอ๋ย จะบอกหยัง บอกฮัก บอกพ่อแม่ บอกที่ยามเปิ้นมีสัมปชัญญะสติเนี่ยนะ ข้อที่แปด อย่าให้ในวันที่แม่ยื่นมือรับไม่ได้เสียแล้วลูกเอ๋ย แม่ เอาล่ะ ยื่นมือมาแม่ ยื่นมือมาเนี่ย เอ้า ลูกอย่าตั้งใบ 500 อะ นี่นะ ก็เปิ้นฮับบ่ได้เลย ข้อที่เก้าลง อย่าไปเยี่ยมเยือนแม่ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว นี่ เปิ้นไปสวรรค์ให้แล้วลูกเอ๋ยนะ ข้อที่ 10 อย่ารอให้เงินแม่ในวันที่แม่ใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็เอาไปซื้อมันหยัง นะ เอาไปซื้อมันหยัง แม่ใช้บ่ได้แล้วนี่ เอ้ยนะ ข้อที่ 11 อย่ากอดแม่ในวันที่แม่ไร้ร่างไปแล้วเนี่ย โอ้ ปอตายแม่ตายลูกเอ๋ยนะ มาดึงงอมไปหวังนะ ข้อที่ 12 อย่าให้เวลาในวันที่แม่ไม่มีเวลาเหลือแล้ว เนี่ย มันไปยื้อไปใจ๊เนอะ เตวบุตรเตวดาเฮา พระเจ้าคินเฮานะ ไผไปทำกรรมกับปอกับแม่ กรรมติดจรวดเนี่ย มันถึงล้อจัดนะ นะ มันถึงเอาจัดเนี่ยนะ กรรมได้ทำหื้อปอหื้อแม่นี่นะ หันมาได้หลายละตัวอย่างนะ ข้อที่ 13 เนี่ยลงนะ อย่าขอโทษแม่ในวันที่ สายเกินไปแล้วนะ แม่เอ้ย นะ ข้อยได้ล่วงล้ำกล้ำเกิน ยกตีต่ำยามตีสูง ได้ดุได้ด่า ได้เอ็กซาเอ็กตาแม่ แม่ขอสุมาเด้อแม่เด้อ เปิ้นบ่ฮู้บ่หือบ่อื้อแล้วนี่นะ ข้อที่ 14 สุดท้ายลงนะ อย่า ตอบแทนพระคุณแม่ พระคุณเฉพาะวัน ในวันแม่เนี่ย ในวันที่แม่จากโลกนี้ไปแล้ว นี่เหียนะ 14 ข้อ เปิ้นว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะศักดิ์สิทธิ์ที่ล้ำค่ามากไปกว่าบารมีแม่ นี่ เนี่ย บารมีแม่เนอะ สถานเนอะ จบลงไป อันเนี้ย เอาธรรมมาเล่าก็เลยเอาคติธรรมเล็กๆ น้อยๆ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เดี๋ยวกันเนอะ ตุลุงจะเอานี่มาว่านำกำ แต่มาเล่าเรื่องธรรมมาลัยโผดสักหน่อยนะ มันปิดจะหื้อไป มันมีหลายเรื่องด้วยกัน ลองฟังก่อนเนอะ ลงเนอะ เรื่องธรรมมาลัยโผดก็ไอ้นะ แล้วก็จะมีหลายเรื่องเล่าๆ ด้วยเกมมันนี่แหละ เปิ้นไปแอ่วเมืองหม้อนรกปุ้นน่ะ นะ ไปหันสัตว์นรกตังหลายเนี่ย โอดโอยโอยคางกั๋น ได้ทะลงทุกขเวทนา บ่ก้องว่าหันพมาลัยลอยมากำวี้อันนี้นะ เขาก็ว่า โอ้ย พมาลัยเปิ้นมาโผดแล้วนี่นะ โผดแล้วเยียะจะใด ก็ขอฝากท่านพมาลัย ไปบอกลูกบอกเต้า บอกลูกบอกหลานตี้อยู่ในมนุษย์โลกเมืองคุณน่ะ ทำบุญกินตานมาพองเต๊อะ อีหลู ไปฮับเอากำอย่างนั้นแล้ว พมาลัยก็มาสู่มนุษย์โลกเมืองคุณ ตกวันเจ๊ามาเนาะ หลังจากทำวัตรเจ๊า ทำวัตรเย็นสวดมนต์แล้ว เปิ้นจะไปโผดสัตว์โด ก็มาถือเอาวีและบาตร นุ่งห่มผ้าคาดปริมณฑล เสด็จไปบ้านโปจนากาม ไปบิณฑบาตเนาะ โอ้ ลูกหลานเจ้าบ้านก็เขาก็ออกปากตานนิมนต์โด เขาก็มายอโยงเข้าใส่บาตรอยู่ในหัตถบาตรตามวินัยกองนี่ แล้วก็ปากั๋นหยาดน้ำหมายตานอุทิศแผ่กุศลไปหายังญาติกาวงศานะ พมาลัยก็ปันศีลปันพร ยะถาวาริวหาไป จบจากนั้นแล้วก็มาโอกาสเจรจ๋าว่า เออ ศรัทธาตังหลาย เดี๋ยวนี้ตังอาตมาเนาะ ตังได้ไปเยี่ยมปอตังปุ้นน่ะ ชมนรก เยี่ยมสวรรค์ เปิ้นได้หมดเนาะ ปรากฏว่าบรรพบุรุษเฮานี่ ปอแม่ปู่ย่าตายายไปทะลงทุกข์อยู่ตังปุ้นขนาดเลยน่ะ ปากั๋นหมั่นกิ๋นหมั่นตานนะ แล้วก็พมาลัยก็ไปโผดหมดอะเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็เปิ้นก็เลยกิ๋นตา นกั๋นไปนะ อย่างเข้าพรรษาเนี่ย เปิ้นจะไปตานขันข้าว เปิ้นจะตานน้ำตานธรรมนะ อย่างตานธรรมมาลัยโผด พมาลัยนี่โผดได้หมดเนอะ ศรัทธา โผดบ่ได้มีห้าชนิดห้าอย่างเนอะ มีอย่างพอง หนึ่ง คุณฆ่าปอ สอง ฆ่าแม่ สาม ฆ่าพระอรหันตา สี่ ทำลายพระพุทธเจ้าจุนเลิศ จ้ำนะ แล้วก็ ห้า สังฆเภทนะ ทำยุยงหื้อพระสงฆ์แตกแยกกั๋น บ่รวมบท บ่รวมทำสังฆกรรม อันนี้เป๋นบาปหรอก พมาลัยโผดบ่ได้ ตี้อันจักมาโผดได้ก็คือพระอริยเมตไตรบ่ อันจักมาไปหน้าบ่เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อันนี้ก็เป๋นธรรม ธรรมมาลัยโผดโลกเนอะ ศรัทธาเตสนาไป ก็ศรัทธาวันนั้นว่าวันซืนนี่ก็เนาะ แม่ทองใบ กันทวังค์ แม่บัวเจย คำเวียง แม่ทองพูน ยอดชาย เนี่ย นายภูมิ ป้อภูมิเจริญ พรหมมาแบนโด แล้วก็ลูกหลานเปิ้น เปิ้นปุ้น เปิ้นอยู่เจียงฮายปุ้น หลานเขยเปิ้นเป๋นผู้คุม คุมหยังตุ๊ คุมคอก คือว่าจื้อนายชัยวัฒน์ แล้วก็นางไพรวรรณนะ วิสิทธิ์กุลนะ จากเจียงฮายนี่เปิ้นก็มาตาน ตานนั้น เนี่ย ตานเตนโดยเนาะ ตุ๊ลุงก็จะเอาไว้ปุ้นเนี่ย ว่าอันเป๋นนาน เป๋นนานเลิ่นนะ นานดิบน่ะนะ ตี้เปิ้นตอกเส้นน่ะนะ เปิ้นว่าตุ๊ลุง ถ้าตุ๊ลุงมาเตสน์กลางวันนี่เขาฟังกันแล้วมันได้ยินถี เอาเตสน์เจ้าอันนะ อันนี้ก็เอาไว้เจ้าอันเด้อ เจ้าก็จะมีหลายผูกหลายกัณฑ์อยู่นะ ที่จะเต สน์น้ำเตสน์ธรรมหื้อศรัทธา แล้วก็ธรรมที่เปิ้นออกปัจจัยมาเตสน์ตลอดวัสสา 3 เดือนนี่ก็มีแม่แสงจันทร์ สมรูป น้องนางสาวภัทรวดี สุดาคำ น้องการเนาะ เปิ้นอยู่บ้านป่าค่า ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดปุ้น เปิ้นก็ว่าจัดตานธรรมตลอดวัสสา เนาะ แล้วก็มีคุณโยมพี่ยุพิน ปีน้อยนะ หอมมาลา จากบ้านแม่หยวกปุ้นเด้อ แม่หยวกก็อยู่กลางเวียงเจียงใหม่เนาะ เปิ้นว่าตังหน้าศาลากลางไว้นะ เปิ้นก็จะตานตลอดวัสสานี่นะ ตานสุดวัสสาก็คือมาวันศีลเปิ้นก็ตานนี่นะ เปิ้นก็ จัดตานตลอดวัสสา แล้วก็มีแม่อุ้ยนง อุ้ยนงก็คือว่าแม่ครูนงรักด้วยเนอะ แม่ครูนงรักที่เปิ้นแต่งก้อนเน็ตนั่นนะ แล้วก็พี่น้องตังชัยปราการก็แม่ศรีธร เปรมจิตนะ หนองบัว ชัยปราการ แม่สวรักษ์ สุภาวงศ์ หนองบัว ชัยปราการ แล้วไผทำหน้าตุ๊ลุงลืมไป มันได้จดอ่ะ ตุ๊ลุงลืมไปนะ เออ จะเป๋นไผ ว่าตานตลอดวัสสานะตุ๊ไอ้น่ะ ก่อนเป๋นหยังเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะได้ประกาศตังในศาลาที่เตสน์น้ำเตสน์ธรรมนะ ก็คนฟังก็มองปอฮ้ายปอดีเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มีแม่ครูเขาเนี่ยนะ ปอ เปง ทับเจริญเขาก้าเนี่ย แล้วก็ตังแม่ครูฟองจันทร์ เขียวหน่อเมืองเขาเนี่ย เปิ้นมานอนวัดนอนวา แล้วก็มาสวดมนต์ตวยกั๋นเนี่ย คืนฟื้นเก่าฟื้นหลังเนอะ แต่ก่อนนี่ก็มีแผวตัง เนี่ย ตังปอหลวงเขาก้านี่ ปอหลวงเปิ้นก็มานอนวัดนะ แล้วก็หลายๆ ท่าน แต่ปี๋นี้แต่วัดใจ๋นะ ไผจะมาพ่องจ๋า ถ้าว่ามานอนก็เป๋นหยัง คะแนนว่ามาฟังธรรมมาสวดมนต์ตวยกั๋นเด้อเนาะ แต่แม่ครูเขานี่จะมาอยู่หรอเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม นั่นมันของเก่า ตัวโจยหน่อยเดียวนะ ตางตุ๊ลุงเสาะหา เออ อันนั้นเป๋นของเก่า ตั้งเมื่อปี๋ 65 แล้วเนาะ เอาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง เอาละ ตอนนี้เอาเนี่ยกำนี่กั๋นเนอะ อัตราอายุคน อัตราอายุคนนี่เป๋นเจ้าใด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ลองมาฟังกั๋นพอ เพราะว่าท่านทั้งหลาย ชีวิตคนเฮานี่นับแต่วันเกิดจ๋นถึงวันต๋ายนี่นะ มันเป๋นอย่างใด เพราะว่าเกณฑ์ปกติก็ประมาณว่า 80 ปี๋ โดยคนเฮานี่ อายุเกณฑ์น่ะ 80 ปี๋นะลูกนะ 80 ปี๋เรียกว่าอายุไขนะ หรือว่าอัตราอายุนะ ทีนี้ช่วงระยะ 80 ปี๋เนี่ย เฮาจะปะความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนอะ คล้อยไปต๋ามเหตุก๋ารณ์ นะ แล้วก็สภาพแวดล้อม รวมห้าครั้งเนอะ หรือว่าห้าระยะตวยกั๋นดังนี้เนอะ มันมีหยังปะล่ำแน่ ระยะแรกเนี่ยเนาะ ตั้งแต่เฮาอายุ ตั้งแต่แรกเกิดมาเนาะ อายุตั้งแต่เกิดมาจ๋นถึง 15 ปี๋ นี่เปิ้นว่า วัยนี่เป๋นวัยปึงอยู่เนาะ ชีวิตที่เป๋นวัยปึง ปึงไผ ปึงปอปึงแม่เนี่ยกะ เลี้ยงดูปูปาดไปนี่นะ ต๋อนนั้นมันยังหนุ่มอยู่เนาะ หลังจากก็อยู่ในความควบคุมของปอแม่ เลี้ยงดู วัยพึ่ง วัยพึ่ง เป๋นละอ่อนอยู่ ถึง 15 ปี๋ วัยศึกษาหาเรียนหนังสืออยู่นะ แล้วก็วัยอายุ 15 จ๋นถึง 25 ปี๋น่ะ เป๋นวัยหยัง เป๋นชีวิตที่พบนี่ ก็พบนี่ก็พบฮักก้าเอ้ยเนาะ เฮียนจบมาแล้วก็พบฮักเอ้ยนะ แต่งงมแต่งงาน กิ๋นแขกแต่งงานกั๋นไป นะ แล้วก็เวลา 25 ปี๋จ๋นถึง 60 ปี๋นี่หรอ เป๋นวัยชีวิตที่พากเพียรเนี่ย สร้างฐานะลูก สร้างฐานะก้า พากเพียร มีลูกมีหลานแล้วนะ 25 ถึง 60 ปี๋เนี่ยนะ เป๋นชีวิตที่เพียร แล้วก็เวลาว่าอายุ 60 ปี๋ถึง 70 ปี๋นี่ เป๋นชีวิตที่พักผ่อนได้แล้วอี้นะ พักผ่อนได้ สังขารมันไหวแล้วอี้นะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้หัวเข่าค้อนแล้วหลอดตอนนั้นนะ เตียวจ้าไปให้แล้ว บ่าพื้นพื้นบ่าย่ำหนุ่มไปให้แล้วนี่นะ เฮาจะต้องพักแล้วนะ ปล่อยลูกปล่อยเต้าเขาทำการทำงานไป เฮาก็ถ่ากินนะ ระยะหมออี้นะ 60 70 ปีนะ ฮักษาธาตุขันธ์ดีๆ นะลุงเนอะ ไปเสียมันตกมันตาวนะ เยะการบันอันหนักอันหน่องก็บ่ต้องไปเยะมันละนะ มันแฮงมันตึงเหมือนก่อน แต่ก่อนนี่โต้ ทำหยังก็ดีดพื้นๆ ยากขึ้นดอยลอยห้วยนี่ปิ้นมอนปิ้นมอน แบกหามก้าบกดินสินต่อนะ ก็มันก็วัน เยะการหนักโดอันนั้น เปิ้นว่ามันยังหนุ่มอยู่ เปิ้นว่าฮื้อก็ 10 ปีอาบน้ำยังบ่หนาว 20 ปีแอวสาวก็ยำกาย 30 ปีก็ยำหน่ายสงสาร 40 ปีเยะการเหมือนฟ้าแพะฟ้าผ่า 50 ปีนี่สาวน้อยด่าบ่เจ็บใจวะ 60 ปีไอเหมือนฟานโขก 70 ปีนี่บ่าโหกติมโต 80 ปีไข้โหเหมือนไห้ กันว่า 90 ปีนี่ หรือว่า 100 ปีนี่จะมีไปหน่อยก็ฮะเนาะ ไข้ก็ตาย บ่ไข้ก็ตาย เอ้ยนะ ศรัทธาญาติโยม อันเป็นไปอย่างนั้นเนาะ 60 ถึง 70 ปีนี่เป็นวัยพักแล้วเนอะ แล้วก็ 70 ปีขึ้นไปจน เป็นชีวิตที่พรากละ ที่จำพราก พอ 70 ปีลงไปแล้วก็เข้าลักษณะว่า ละครตอนลาโลง แน่ ละครตอนลาโลง ดังที่ท่านได้อุปมาไว้น่ะฟังว่า อันโลกเรานี้เหมือนโรงละคร มนุษย์นิกรทุกชาติภาษา ต่างไล่ลำทำทีท่า ตามลีลาของบทละครนี่ บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุข บางครั้งก็ทุกข์ หัวอกสะท้อนนี่ มีร้าง มีรัก มีจาก มีจร พอ จบละคร ชีวิตก็ลา แตกอะเนาะ มันเฮาปิ้นโตละครเหมือนกันหมดอะเนาะ ศรัทธาญาติโยม แต่เป็นละครแห่งความจริง ปิดฉากก็คือตายอะ เหมือนอย่างกัน โรงละครนะ ผ่ออีเก้ก็ดี ผ่อละครย้อนมาผ่อโตเก่า เฮาก็คือโตละครนะ ดูลิเกโขนหนัง โปรดยั้งคิดนี่ มองชีวิตคนเล่น เช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง นี่เปิ้นว่าอันนะเนาะ อ้าว อันนี้แหมกำหนึ่งเด้อ ศรัทธาเนาะ กรรมหกประเภท ทำแล้วเศร้าหมอง เรียกว่ากรรม บาปกรรมนะ ทำแล้วเศร้าหมอง เรียกว่าบาปกรรมเด้อ ทำแล้วผ่องใส เรียกว่าบุญกรรม นี่ ทำแล้วจิตใจผ่องใส อย่างเฮาไปทำบุญตักบาตร ไปสร้างเข้ากรรม เปิ้นเข้ากรรมก็ดี ทำบุญสังก็ตามเถอะ ทำหื้อกับปอกับแม่ เอาสตางค์หื้ออีปอ เอาสตางค์หื้ออีแม่ ไปกินไปจ่ายไปตานนี่นะ เป็นบุญกรรมเด้อ เป็นบุญ กึ๊ดถึงมาบ่ได้ก็มันปลาบปลื้มปีติยินดีนะ ที่ได้เอาสตางค์หื้อแม่เนาะ ซื้อกินยูกกินยา อย่า เตียวตังค์หื้อแม่ไปทำบุญเด้อ นี่นะ มันใจ้ว่า อัน แม่ พุกเงินเดือนออกยัง เงินเดือนหยัง ก็เบี้ยยังชีพแม่ออกยัง เอายืมก่อนเด้อ แต่อย่ายืมมันแล้ว เอายืมก่อนเด้อ มันฮ้อนเงินนะ ก็มึงยืมไปหลายเตื้อแล้วนี่ มึงยังบ่ใจ๊แม่ เออ นั่น เปิ้นมันเคยยืมเนาะ แล้ว ก็ถ้าทำแล้วผูกพันติดตามเรียกว่าเวรกรรม เนี่ย ทำแล้วผูกพันติดตามเรียกว่าเวรกรรม เนี่ย เป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ ทำแล้วโง่เรียกว่าอกุศลกรรม นี่ อันนี้กรรมดำเนอะ บ่ใจ้บุญญากรรมนะ อกุศลกรรมคือกรรมที่บ่ดี กรรมดำเนี่ย ทำแล้วฉลาดเรียกว่ากุศลกรรม อันนี้เป็นกรรมขาวเนอะ กรรมดี กรรมตังดีนะ ทำแล้วดีแต่มีขั้นตอนเรียกว่าพิธีกรรม เนี่ย พิธีกรรมอะ พิธีกรรมของผู้ก็จะมีอันนี้ ยกวัดมาบ้าน เอา ต่อไป ได้อะไรจากงานศพ โอ้ เสียดาย อันนั้นเอาไว้ไหนวะนี่ หยังเกิดจากงานศพเนี่ย ไปงานศพได้หยังพองไงนะ เปิ้นว่านะ ได้อะไรจากงานศพ หนึ่ง ได้แสดงความเคารพต่อผู้ตาย นี่ สอง ได้หันใจ ทันเจ้าภาพ สาม ได้ซึมซาบสัจธรรมนะ ตุ๊เจ้าเปิ้นมาเตธรรมหรอก ซึมซาบสัจธรรม สี่ ได้หม่ำข้าวตุ้ม เปิ้นเลี้ยงข้าวตุ้มโด ผักบิกอะ ห้า ได้ชื่นชมของชำร่วยนะ เปิ้นตึงแจกโด พวงกระแจ กำสังกายนะ เปิ้นตึงมีของชำร่วย ของที่ยาหอมสะแหล่งกายอะ หก ได้ร่ำรวยทางลัด ในบางทีนี่มันไม่สอดตากุยบ่ได้ ก็สาวเขาจะเอามาอ่านให้เนาะ แม่โอ้ย อายุเพิ่นเฮือ เปิ้นเสียอะ 83 อะ มันก็ว่าลิ้นเข้าไปก็คือมัน ออกแต๊อะ มันไม่สอดตากุย มันแต๊ดตาย่ามกับหมู่นี่เนาะ บางทีก็เอาอายุคนตายมาแต่งเป็นเหลงหวยก็ขึ้นได้แต๊นี้ นี่ แต่พยายามเด้อ อันเนี้ยเนาะ อันนี้ไปงานศพ เปิ้นเดินไปงานศพนี่ เปิ้นร่ำเปิ้นรวยพองเอ้ยน่ะเนาะ เปิ้นเข้า สหกรณ์ เข้า ธ.ก.ส. เอาบ่า ลิ้นจุนเข่งบะบ่า นี่ คือจะหลาบเปิ้นจุนเข่งบะว่ะ หลาบจีน เอ้า อันนี้มันสังทำนี่ เออ อันนี้หนังสือนะ ศรัทธาญาติโยม เออ นี่ น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี่ หลวง น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี่นะ เอ๊ะ แต่มันเป็นจะได สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเป็นว่า สัพพะโลกติกิจจะโช ชะโก นี่ เป็นบาลีนะ เปิ้นว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยารักษาโรค และโรคทั้งปวง ทรงแสดงให้รู้จักเหตุของโรค นั่นคือกิเลสว่ะ อันตรายของโรคคือทุกข์เนี่ย ยาที่ระงับโรคนี้ได้ก็คืออริยมรรค แต่กันเนาะ แล้วก็ผลจากการที่โรคถูกกำจัดแล้ว นิโรธ เนี่ย แล้วก็คนจะดีเลวสุขทุกข์อยู่ที่กรรมคือการประกอบ ไม่ใช่เพราะศุภฤกษ์ ไม่ใช่เพราะพระศุกร์มาเข้า พระเสาร์มาแทรก แหม ดังที่ท่านประพันธ์ไว้ว่า สุขหรือทุกข์ หมอดูรู้ที่จิต นี่ ถูกหรือผิด หมอดูรู้ที่แผล ดีหรือชั่ว หมอดูรู้ที่คน นี่ มีหรือจน หมอดูรู้ที่ทำ นี่ โอ้โต หมอนี่มันคักมันหมั่นเนี่ย มา โอ้ เฮือนมันนี่ บ่โตอย่างว่างอะ เอ้า หมอนี่อยู่ตูบแคบๆ มันขี้ค้านนี่ แต่อันจะเนาะ ทำดีบ่ต้องรดน้ำมนต์เนอะ เปิ้นว่านะ ถ้าเฮาทำดีไม่ต้องรดน้ำมนต์ บ่ต้องสะเดาะเคราะห์ บ่ต้องไปต่อชะตา บุญก็นำปา วาสนาก็นำส่งเนอะ ทำตัวทุจริต ขี้เกียจขี้คร้าน บ่ขยันทำงาน แล้วเที่ยวไปรดน้ำมนต์ครูบาตี้หั้น พระครูตี้นี่นะ เพื่อจะหื้อร่ำรวย จะก้าวหน้า แล้วก็ก้าวหน้านั้น อย่าไปหวังเลย นี่ ทุกอย่างผลจะดีอยู่ที่เหตุ ก็เหตุที่ว่าเฮาขี้คร้านนี้ เปิ้นร่ำเปิ้นรวยก็เปิ้นคักนี่ เอ้ยเนาะ หยาดเหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะ เนี่ย หยาดเหงื่อเพื่อลูกอะ แล้วก็ดังหลวงพ่อพุทธทาส เนี่ย พุทธทาสเปิ้นลิขิตเอาไว้ว่า เหงื่อนั่นแหละคือน้ำมนต์ให้ผลเลิศ ทำให้เกิดสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล น้ำมนต์รดเท่าใดไม่ช่วยคน จนกว่าตนมีเหงื่อเมื่อทำจริง แน่ การสตังค์นี่นะหลวงเอ้ย การว่าอาบเหื่อตางน้ำ การเหื่อบ่าไหล ไข้บ่าออกนี่ มันจะได้ใดมันมา อันสตุ้งสตังค์นี่นะ แบก เปิ้นอาบเหื่อตางน้ำเอี้ยเนาะ อาบเหื่อตางน้ำแต๊ๆ ศรัทธาลองกึ๊ดผ่อเต๊อะ ฮากไม้มันอยู่ตี้หยาก เปิ้นว่า เงินคำมันหายาก ฮากไม้มันอยู่ตี้แข็ง มันใจ้ตาใด๋มาง่ายๆ มอกสัพพีติโยนี่มันใจ้แล้วเนาะ เออ ทำบุญวันเกิด อ่ะ เกณฑ์ สัพพีติโย อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ได้ละ ซาว อานุภาพของบุญนะหลวงเนาะ อานุภาพของบุญ บุญแปลว่าความสุขลูก นี่ ไผใค่ได้บุญก็ไปตี้วัด เอาไปหาความสุข ไปทำบุญตี้วัด ก็คือความสุขนะนะ ศรัทธา ชีวิตของคนเฮานี่จะอยู่โดยปราศจากบุญนี่บ่ได้ มันมีบุญเก่าบุญใหม่นะ บุญเก่าต้องส่งเสริมเต๊อะนะ บางทีเยี่ยมยังก็ตึงประสบความสำเร็จนะ ตั้งแต่ก็สมัครเป็น อันนั้นอันนี้ก็บ่ได้ เพราะว่าหยังบุญบ่ถึงแท้หมออะ เออ ตั้งแต่ก็เป็นครูบาอาจารย์ก็บ่ได้สักกำ เฮียนบ่จบสักกำ บุญบ่ถึงนะ อันนี้เปิ้นว่า ชีวิตคนเฮานี่จะอยู่ปราศจากบุญนี่บ่ได้เนอะ ต้องเกี่ยวข้องผูกพันกันตลอดเวลา จะสุขหรือทุกข์ เสื่อมหรือเจริญ ก้าวหน้าหรือว่าถอยหลัง บุญล้วนมีส่วนสำคัญทั้งสิ้น แน่ แต่กั๋นเนาะ ก็ก้าวนำมากึ๊ดผ่อว่า เปิ้นถูกหวยน่ะเนาะ บุญแต๊ๆ ซุมาเต๊อะนะ หนึ่งในล้าน ผ่อดู กึ๊ดผ่อแล้ว คันบุญแต๊ๆ มันจะได้อะเนาะ เป็นบุญแต๊ๆ พ่องก็แต่งไป แต่งบ่แต่ง แล้วบ่เป็นบ่าว แต่งแล้วเป็นสาวก็บ่ถูก พ่องเปิ้นหม่อมแจ้หมดอะ มันบุญไผบุญมันนะ บุญตี้เฮาได้เกิดมาเป็นคนนี่ก็เป็นบุญ การเกิดมาเป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อย เป็นแม่งัวโตควาย ก็เปิ้นจะปาดไปปิ้งกินจิ๊นกินเนื้อไปแอ้เนาะ เกิดมาเป็น มนุษย์คือเป็นมนุษย์ เป็นคนในมนุษย์สังคมโลด มีมันสมอง มีความคิด มีความคิดนะ ก้าวหน้า เออ ถึงไหนละ ดังกำตี้ว่า ยามบุญมาไก่กาก็เป็นหงส์ นี่ แต่กั๋นเนาะ ยามบุญลงหงสาเป็น กาไก่ ยามบุญมาวาสนาช่วย ตี้ป่วยก็หาย ตี้หน่ายก็หัก ยามบุญบ่มี ว่ายามบุญบ่มาวาสนาบ่จ่วย ตี้ป่วยก็หนัก ตี้หักก็หน่ายไปแท้หมออะ ศรัทธา ด้วยเหตุนี้นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเปิ้นตรัสไว้ว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาหื้อเน้อ แน่ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง ก็แปลว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า นี่ ปุญญัง โจเรหิ ทูหะรัง แปลว่า บุญอันโจรปล้นเอาไปไม่ได้ มันบุญไผบุญมัน เอ้ยเนาะ เออ สำปองเปิ้น เปิ้นทำดี เปิ้นได้ลูกดีๆ เอ้ยนะ บุญเคียบ่าเฮ้ย เนี่ย เปิ้นจะว่าไอ้ดู เออ ลูกคิงอยู่ถ้อยฟังกำว่าได้เป็นครูเป็นบา ได้บุญเคียบ่าเฮ้ย นะ ขี้ก็ตุกมาเมินแล้ว มันเอาแก่เอาแต่บุญน่ะเนาะ เออ สำเตก็เอารถไปเผลอ บ่โต โอ้ย รถจนบ่แล้ว รถเครื่องน่ะ โตมันเป็นหยังไงน่ะ โอ้โห นาบุญนะ มันจะอุทานว่าบุญเลยน่ะ นาบุญเอาหัวกุ้มเป็นนก นามันสมองกุ้มไหลไอ้น่ะ นาบุญขากุ้มหักกายน่ะ เหมือนคนไทยที่มันห้อยคอติม มันจะหัน จะใครนับถือดอก ขี่รถ เอารถไปเผลอก็ปวดรถจนแล้ว ปวดตบไปตบมาแข้งก็ไม่หัก ขาก็ไม่หัก ก็เดี๋ยวกลุ่มพอ โอ้ พระติมคอเนี่ย กำมาเยอะเนี่ย ถ้ากูไม่มีไอ้ห่านี่กูตายแล้วเว้ย มันยังว่าอย่างนั้นเนาะ เปิ้นจ่วยอยู่แต๊ๆ คนไทยอะ กำพระมาตึงปุก ถ้ากูไม่มีไอ้ห่านี่กูตายแล้วเว้ย มาเนี่ยนะ ถึงไหนอะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ลงเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ อันนี้อย่างเนี่ย ผู้ เจ้าว่าละกำก็ได้ เออ เนี่ย เจ้าว่าละกำ เดี๋ยวเอาคำนะ มันมาในหนังสือแล้ว ผู้ให้วัตถุชื่อว่าเป็นผู้ให้ผลหกประการ นี่ หนึ่ง ผู้ให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง นี่ สอง ผู้ให้เครื่องนุ่งห่ม ชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะ เอ้ยเนาะ ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งสวยงาม สาม ผู้ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ให้ยานพาหนะ หันหลายวัด หันหลายวัดเหมือนกันเด้อ เปิ้นซื้อรถกา หรือว่าเปิ้นเอารถตานหื้อวัดนี่นะ จั่งมีไปเขียนติดเด้อเนาะ ถวายให้กับวัดนั้นวัดนี้นะ ก็เฮาก็ขะได้แต่เนาะ รถเนี่ย มันมีก็รถโบกอะ เยอะ รถโบกอะโตะ ก็จะไปหั้นไปนี่ก็โบกรถน่ะ ต๋ามข้างตาง รถโบก แล้วก็สี่ ผู้ให้ประทีป ให้ได้ชื่อว่าให้ดวงตา แน่ ต๋าใสเปล่งแจ้ง ศรัทธา การไผหื้ออัน หื้อแว่นต๋ากา ไอ้เนาะ เป๋นต้น แล้วก็ ห้า ผู้ให้เสนาสนะ ที่อยู่ที่อาศัย จื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ หก สุดท้าย ผู้ให้ธรรม ชื่อว่าให้สิ่งที่ไม่ตาย อมตะ ชนะการให้ทั้งปวง นี่ จบลงไป ศรัทธา สิ่งละอันพันละหน้อย เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน้อ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็ได้น้อมนำเอาธรรมพ่องสังพ่องมาเล่าสู่จู้กั๋นฟังนะ บางเตื้อบางทีก็จะซ้ำกับครูบาอาจ๋ารย์พ่อง บางเตื้อบางทีก็อันซ้ำของโตเก่าพ่องอี้นะ มันก็ คนฟังเมื่อค่ำยามคืนก็อาจจะหลับกั๋นไป ศรัทธาเนาะ เวลาว่าอู้อันใดผิดอันใด ติ่มโกนกำจังกาก็สุมาอาภัยกับป้อหลวงแม่หลวงเขาเด้อเนาะ ตี้ได้มาออกรายการเมื่อคืนนี่ก็เมินๆ นะ ได้มาเนาะ ได้มาอู้มาจ๋า ต๋ามปกติแล้วตุ๊ลุงก็จะมาวัน พฤหัส วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์ พุธ วันพุธ วันเสาร์นี่มีกิจกรรม แต่มันเจ๊าลำไปนะเนาะ ตี 3 อะเนาะ ถึง 5 โมง ก็ต๋ามตี้ได้รับมอบหมายจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แล้วก็เป๋นประธาน คลื่นสีขาวตวย เปิ้นก็ได้มอบหมายถวายเวลา ตุ๊ลุงก็ว่าไปแบบชาวบ้าน บางทีเปิ้นก็โทรมาอู้ฮู้เรื่องเอ้ยนะ นี่ปิ้นยองเนอะ ศรัทธา ภาษานี่หลวงพ่อเปิ้นบอกว่า เอาเสียงในฟิล์มเนอะตุ๊ลุง เอ้ยนะ ความจริงได้อู้ลาวก็ได้ เอาเสียงในฟิล์มอย่างใดหลวงพ่อ ตัวภาษายองอยากอนุรักษ์ภาษา ก็เลยปิ้นยองนะ แล้วเปิ้นก็ใส่จื้อว่าตุ๊ลุงยองเนี่ยกะนะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาละเนาะ ตุ๊ลุงว่าจะเปิดสาย โอ้ ไปแตนน่ะ แตนละหลวงเอ้ย ตุ๊ลุงก็จะได้นำรายการสักลาไปก่อนเนาะ พวกลูกเจ้านั้นว่าตี 3 อะ ผู้ผิดพลาดประการใดก็สุมาอาภัยเน้อ กับเจ้าปี้ในน้องศรัทธานาบุญตังหลาย ต้องขอขอบคุณอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เปิ้นหื้อโอกาสตุ๊ลุงมาออกเมื่อคืน เอ้ย คืนหนึ่งเอ้ยนะ มาแตนครูบายี่แก้ว หรือว่า ท่านพระครู หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นก่ำลังปรับปรุงสถานีเปิ้นเนาะ ถ้าเปิ้นดีแล้วก็เปิ้นก็จะมาดำเนินรายการต่อไปนะ เอาละเนาะ ตุ๊ลุงขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนาะ อยู่ดีมีสุข พูกเจ๊าปะกั๋นใหม่เน้อ สำหรับในค่ำคืนนี้ก็เห็นจะฟืนไฟ ไฟบุหรี่ไม่สูบได้เป็นการดี จุดธูปจุดเทียนบูชาพระบูชาเจ้า หุงข้าวต้มแกง ทำเสร็จสรรพดับไฟซะเรียบร้อย หลับดีฝันดีเน้อ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง